Ядыы байдалдан тываны сөстүг болган ол болуп турар. Дээштиң ам бо манчы-кыдаттың салдарындан адырлыыл дээр болза, чаңгыс айтырыг, ураанхай деп айтырыг бар. Ол муң чылдың төөгүзүн эки эгидип, школада төөгүнү ону өзүп орар салгалдарывыска, бис бо мындыг кулдар салгалдары эвес бо, ындыг чоннуң салгалдары бис дээр, ам кижи бүрүзү бодунга чоргаарал оттуп, кижи бүрүзүнүң бажынга база от кып кээр, от кып кээр, харыысалга туттуп бээр, бодунуң тыва чаңчылдарынга, тыва дылынга, өгбелеринге, чер-чурт кызыгаарынга улуг харыысалга туттуп бээр. Ам бо чоннуң ам аныяк төөгү ынчанмас, аныяктарның өөрү база ындыг. Чүү-даа кээрге, ол чүвеже чайгыла бээр. Бо сээң ханыңда ламаизм бар дээрге база бүзүрей бээр боттуң. Черле бурган ындыг, шилип алган, ындыг-ындыг дээр. Билбес боор, тыва дээрге чүл дээрге, сен дразий дээр база. Оон өске чүл дээр, база билбес боор. Бис бодувус төөгүвүс билбезивистен база ындыг боор, ам-даа салдарындан үнүп чадап турар. Төөгү билбес болзун дээштиң кыдаттар база шупту бистиң үжүк-бижик, төөгү шинчилелдерин өөрезин чүдүргештиң үндүрүп турган. Ам-даа чонум кыдаттың архивинде бар деп бүзүрээр мен. Эде саазынче эде ушта бижээштиң шыгжаан болзун. Ам мен болзумза моол илеткээр, бистиң чурттувус, дылывыс база чидип турар, чаңгыс чылдагаан бар. Муң тос чүс, ам ооң мурнунда болза орус дипломаттар демдеглеп турары, ам болза калга төөгүчүлер ураанхайлар моол дылдыг чон деп турган. Ам шын херек кырында ындыг эвес болуп турар. Джунгария, өөлеттиң ураанхайлары-биле моол очулдурукчулуг турган. Моолдап билир ураанхайлардан чүгле информация алыр. Өске улус моолдап билбес тывалар, түрк дылдыг. Бо ам болза мен ону алган черим болза бо Архив внешней политики Российской Федерации дээр. Ол черде болза бижиктерден болуп турар. Ам эң кол чүвевис чүл дээрге ураанхай дээр төөгү. Бис боттарывыс төөгүвүс билбес, ам төөгү билбес төөрээр, төрел билбес түрээр. Ада төөгүзү алдын, ие төөгүзү мөңгүн дээр. Бистиң ол алдын сөстеривис-тир, ада-өгбелеривистен дамчып келген. Эң кол чүвевис бо хүнде төөреп чоруувус, болганчок ооң салдарындан дылывыс чидип турар. Тыва нация деп кижиниң байдалы үнелел чок болуп турган дээштиң. Ам-даа аныяк ада-иелер бо ясли-садтарда тыва дыл шаптыктаар дээр. Чоок үеде школага шаптыктаар дээн, ам база төөгү билбес, чоргаарал чок болуп турар. Ам ону болза мен кыйгырып турар чүвем болза школа, демги тура төөгү кичээлинге болза төөгү номнарының көй тоол чогаатпайн, анаа бо төөгү шинчилелдеринде, перечелеринде бар болуп маадырлыг, ажыг-шүжүглүг шупту төөгү анаа долузу-биле бижип каан. Кандыг-даа чүү-даа чок. Анаа канчаан, бар шынын бижип каарывыска-ла шупту чонувус дескилежи бээр. Ол болза мен төөгү деп санаар мен.